ꓟꓸ ꓟꓲ ꓠꓽ ꓓ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓬꓴ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓢꓲ ꓒ ꓕꓲ ꓙꓲ ꓟ ꓠꓯ ꓝꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓡ ꓪ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓙꓲ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓑꓳꓸ ꓠꓬ ꓬꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓞꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓙꓵ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓟꓶ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓪ ꓕꓲ ꓘꓶ ꓘꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓐꓹ ꓐ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓗꓷ ꓫꓸ ꓟꓳ꓿ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓢꓲ ꓒ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓠꓯ ꓝꓲ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓞꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓙꓵ ꓥꓪ ꓠꓴ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓟꓶ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓗꓷ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓪ꓿ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓙꓲ ꓗꓪ ꓥꓪ ꓠꓴ ꓠꓴ ꓐꓯ ꓗꓷ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓠꓴ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓠꓴ ꓥ ꓡꓱ ꓐꓳ ꓡꓳ꓿ ꓐꓹ ꓐ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓢꓲ ꓒ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓙꓱꓽ ꓙ ꓟꓳ ꓙ ꓖꓶ ꓡꓯ ꓐꓰ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓓꓰꓽ ꓥꓳ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓝꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓠꓯꓼ ꓞꓲ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓔꓲ ꓑ ꓙꓽ ꓢꓳ ꓣꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓫꓱꓸ ꓙꓽ ꓟ ꓫꓱꓸ ꓙꓽ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓓꓰ ꓟ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓫꓱꓸ ꓙꓽ ꓟ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓝꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓫꓵ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓡꓯꓼ ꓙꓱ ꓔ ꓠꓴ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓫꓱꓸ ꓙꓽ ꓟ ꓟꓲ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓗꓪ ꓫꓵꓽ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓠꓬꓲ ꓞꓲ ꓤ ꓣꓳ ꓢꓯꓸ ꓣꓳ ꓔꓲ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓢꓳ ꓣꓳ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓡꓯ꓿ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓢꓲ ꓣꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓬꓲ ꓘꓳ ꓡꓱ ꓔꓴ ꓕꓳ ꓶ ꓘꓳ ꓕꓲ ꓛꓳꓽ ꓝꓲ ꓗꓪ ꓵˍ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓐꓯ ꓖꓶˍ ꓠꓲ ꓮꓸ ꓔꓲꓸ ꓤ ꓡꓰ ꓫꓵꓸ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓔꓲꓸ ꓤ ꓡꓰ ꓫꓸ ꓟꓶˍ ꓥꓳ꓾ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓫꓵꓸ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓫꓸ ꓟꓶˍ ꓥꓳ꓿ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓖꓶˍ ꓟ ꓫꓱꓸ ꓤ ꓬꓰ ꓙ ꓔ ꓙ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓜꓻ ꓫꓵꓸ ꓫꓵˍ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓔꓯ ꓠꓬꓲꓽ ꓪ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ꓿ ꓜꓻ ꓫꓵꓸ ꓠꓬ ꓣꓳꓽ ꓠꓬ ꓮ ꓔꓯꓹ ꓫꓵꓸ ꓪꓴꓸ ꓓꓽ ꓮꓽ ꓟꓯꓹ ꓠꓴ ꓟꓽ ꓪ꓿ ꓠꓴ ꓡꓰ ꓫꓵꓸ ꓗꓷ ꓟ ꓬꓲ ꓙꓱꓽ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓖꓼ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓦ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓜꓽ ꓪꓳꓽ ꓡꓳ ꓪꓳꓽ ꓫ ꓟꓶˍ ꓓꓴ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓡ ꓖꓳ ꓟ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓢꓲꓽ ꓬꓰ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓖꓶˍ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓠꓬ ꓮ ꓔꓲꓸˍ ꓡꓰ ꓫꓵꓸ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓮ ꓔꓲꓸˍ ꓫꓸ ꓟꓶˍ ꓥꓳ꓾ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓫꓵꓸ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓫꓸ ꓟꓶˍ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓬꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓫꓸ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓬꓰ ꓙ ꓔ ꓙ ꓫꓱꓸ ꓤˍ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓐꓳ ꓔ ꓓꓴ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓫꓱꓸ ꓤˍ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓙꓳˍ ꓟ ꓔꓯ ꓛꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓔꓯꓹ ꓤ ꓙꓳˍ ꓠꓬ ꓮ ꓔꓯꓹ ꓤ꓾ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓙꓳˍ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓤ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓱꓸ ꓤˍ ꓔꓯ ꓤ ꓠꓲ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓛꓳ ꓢꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓶꓼ ꓤ ꓫꓱꓸ ꓤ ꓧꓳꓽ ꓖꓶ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓮꓽ ꓠꓱ ꓔꓲ ꓓꓴ ꓔꓲˍ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓴꓽ ꓛꓵꓽ ꓟ ꓠꓬ ꓙꓵꓽ ꓑꓬꓸ ꓠꓬꓲ ꓑꓬꓸ ꓤ ꓡꓰ ꓔꓬ ꓠꓴ ꓟ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓒꓵꓽˍ ꓥ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓕꓱ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓳꓸˍ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓗꓪ ꓫꓵꓽ ꓢꓯꓸ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓝꓲꓸ ꓵ ꓗꓷ ꓪ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓠꓴ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓫꓵꓸ ꓠꓹ ꓔ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓡꓰ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓡꓯ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓝꓲꓸ ꓠꓬ ꓥꓳꓽ ꓙꓱ ꓕꓳ ꓶ 11 ꓕꓱ 24 ꓐꓰ 25 ꓠꓬꓲꓽ ꓞꓲ ꓬꓲ ꓢꓶꓽ ꓓꓴ ꓥꓪ ꓪ ꓥꓪ ꓵˍ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓠꓬ ꓠꓲꓹ ꓡꓳ ꓡꓳˍ ꓡꓰ ꓖꓶˍ ꓟꓲ ꓪꓻ ꓜꓲ ꓐꓳ ꓡ ꓢꓰꓽ ꓡꓳ꓿ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓠꓬ ꓖꓶ ꓙꓲꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓔꓯ ꓔꓵꓹ ꓔ ꓟꓲ ꓪꓻ ꓜꓲ ꓫꓸ ꓡꓰˍ ꓢꓰꓽ ꓡꓳ꓿ ꓕꓲ ꓧꓶꓸ ꓟ ꓗꓪ ꓖꓶ ꓙꓲꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓗꓪ ꓖꓶ ꓙꓲꓽ ꓟꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓗꓪ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓟꓸ ꓟꓲꓽ ꓙꓳˍ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓖꓶ ꓙꓲꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓬꓲ ꓔꓶꓸ ꓟꓳꓻˍ ꓕꓯ ꓕꓽ ꓔꓵꓹ ꓔ ꓐꓯ ꓐꓷ ꓕꓽ ꓔꓵꓹ ꓔ꓿ ꓠꓲꓹ ꓡꓳ ꓡꓯꓽ ꓡꓳ꓾ ꓠꓲꓹ ꓡꓳ ꓡꓳ ꓠꓲꓹ ꓞꓹ ꓛꓲ ꓔꓬ ꓣꓳ ꓫꓴꓽ ꓓꓴ ꓟꓳꓸ ꓩꓴ꓾ ꓥ ꓠꓬ ꓒꓴ ꓗꓷ ꓗꓪ ꓒꓴ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓟꓳꓸ ꓩꓴ꓾ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓫꓱꓸ ꓤˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓲꓹ ꓡꓳ ꓡꓯꓽ ꓡꓳˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓠꓲꓹ ꓡꓳ ꓡꓯꓽ ꓡꓳ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓪꓻ ꓜꓲ ꓐꓳ ꓡ ꓥꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓐꓷ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓕꓱ ꓣꓳ ꓢꓷꓸ ꓠ ꓔ ꓠꓴ ꓟ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓢꓷꓸ ꓠ ꓔ ꓠꓴ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓶꓼ ꓤ ꓫꓱꓸ ꓤ ꓧꓳꓽ ꓖꓶˍ ꓟ ꓖꓳ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓔꓶꓸ ꓬꓲ ꓔꓶꓸ ꓟꓳꓻ ꓡꓳ ꓫꓬꓼ ꓠꓯ ꓬꓲꓻ ꓙ ꓠ ꓔꓳꓸ ꓫꓵꓽ ꓬꓲ ꓔꓶꓸ ꓫꓸ ꓢꓴ ꓟꓶꓽ ꓢꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓔꓳꓸ ꓫꓵꓽ ꓬꓲ ꓔꓶꓸ ꓙꓽ ꓛꓵꓽ ꓟꓶꓽ ꓛꓵꓽ ꓥ ꓠꓬ ꓦꓲ ꓙꓬ ꓣꓳ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓡꓲ ꓗꓷ ꓡꓳ ꓬꓲ ꓔꓶꓸ ꓟꓳꓻ ꓡ ꓕꓯ ꓥ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓟꓳꓼ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓪꓴꓽ ꓧꓶ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓠꓻ ꓓꓴ ꓒꓯꓹ ꓓꓴ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓢꓴ ꓟꓳꓻ ꓡ ꓕꓯ ꓠꓲꓹ ꓞ ꓠꓴ ꓒꓴ ꓟ ꓮꓸ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓫꓱꓸ ꓤ ꓬꓲꓻ ꓙ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓤ ꓫꓵꓸ ꓫꓵꓸ ꓡ ꓟ ꓐꓰ ꓔꓲ ꓡꓰ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓣꓳ ꓫꓵꓽ ꓬꓲꓻ ꓙ ꓠ ꓔꓳꓸ ꓫꓵꓽ ꓬꓲ ꓔꓶꓸ ꓟꓳꓻ ꓡ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓐꓱ ꓶˍ ꓐꓰ ꓥꓪ ꓐꓱ ꓶ ꓦ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓙꓵꓽˍ ꓟ ꓕꓲ ꓡꓯꓼ ꓟꓳꓼ ꓤꓶꓸ ꓗꓪ ꓫꓵꓸ ꓪ ꓡꓰ ꓠꓽ ꓟ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓖꓶ ꓔꓳꓸ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓪ꓿ ꓦ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓘꓶꓸ ꓙꓵꓽˍ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓟꓽ ꓫꓵꓸ ꓪ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓤ ꓫꓵꓸ ꓟ ꓮ ꓡꓲ ꓟꓶꓽ ꓟꓯꓼ ꓚꓬꓴˍ ꓖꓶ ꓳꓸ ꓡꓰˍ ꓥꓳ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓐꓶꓽ ꓡ ꓓꓴ ꓐꓶꓽ ꓡ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓙꓳˍ ꓙꓵꓽˍ ꓟ ꓕꓲ ꓧꓪꓹ ꓪ ꓫꓵꓸ ꓪ ꓓꓽ ꓠꓽ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓫꓵꓸˍ ꓟ ꓕꓲ ꓦ ꓙꓳ ꓪˍ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟꓽ ꓥꓳ ꓕꓱ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓖꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓟꓲꓽ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓫꓸ ꓢꓴ ꓟꓶꓽ ꓢꓴ ꓔꓳꓹ ꓙ ꓪꓳꓽ ꓙ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓑꓶꓸ ꓟꓳꓻ ꓡ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓕꓱ ꓤ ꓫꓵꓸ ꓫꓵꓸ ꓖꓴ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓟꓸ ꓖꓶˍ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓫꓵꓸ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓕꓯ ꓠꓴ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓐꓶꓹ ꓕꓲ ꓦ ꓝꓸ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓶꓼ ꓟꓶˍ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓔ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓡꓯ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓤ ꓫꓵꓸ ꓫꓵꓸ ꓖꓴ ꓕꓲ ꓟ ꓟꓳꓻ ꓥ ꓟꓲ ꓥ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓽ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓥꓳ ꓫꓬꓹ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓙꓳ ꓬꓰ ꓥ ꓕꓲ ꓟ ꓖꓶ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ ꓟ ꓥ ꓜꓱꓽ ꓓꓴ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓐꓯ ꓠꓯ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓤ ꓫꓵꓸ ꓟ ꓟꓽ ꓫꓵꓸ ꓗꓷ ꓟ ꓓꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓟꓶ ꓟꓯꓻ ꓚꓬꓴˍ ꓖꓶ ꓳꓸ ꓡꓰˍ ꓥꓳ꓿ ꓔꓯ ꓥꓳ ꓟ ꓓꓻ ꓠꓴ ꓕꓲ ꓢꓯꓹ ꓒꓯꓼ ꓟꓯꓻ ꓚꓬꓴˍ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓮꓸ ꓕꓽ ꓗꓷ ꓕꓲ ꓢꓯꓹ ꓥꓪꓸ ꓐꓶꓸ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓡ꓿ ꓠꓴ ꓠꓬ ꓔꓲ ꓒꓯꓼ ꓤ ꓓꓰꓽ ꓙꓳ ꓓꓴ ꓠꓴ ꓔꓲ ꓒꓯꓼ ꓟ ꓫꓵꓸ ꓗꓷ ꓐꓷˍ ꓠꓬ ꓦ ꓐ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓶꓼ ꓥꓳ ꓙꓱꓽ ꓖꓶ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓶꓼ ꓤ ꓫꓵꓸ ꓤ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓐꓰ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓟꓶˍ ꓥꓳ꓿ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬ ꓤ ꓐꓴꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓟꓽ ꓐꓯ꓾ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓐꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓮꓽ ꓢꓲ ꓚꓰꓸ ꓗꓪ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓗꓷ ꓟꓽ ꓗꓷ ꓟꓽ ꓓꓰꓽˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ꓾ ꓟꓶꓽ ꓦꓲ ꓢꓯꓼ ꓟꓽ ꓙꓵꓽˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓓꓳꓸ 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 ꓓꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓮ ꓡꓲ ꓔꓬ ꓣꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓫꓵꓸ ꓤ ꓬꓰ ꓙ ꓔ ꓙ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓒꓵꓽ ꓶ ꓫꓸ ꓟˍ ꓟꓲ ꓥ ꓪ꓿ ꓫꓵꓸ ꓤˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓞꓳ ꓒꓳꓹ ꓒ ꓙ ꓖꓶ ꓡꓯꓸ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓙꓳˍ ꓟ ꓪꓴꓽ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓞꓳ ꓫꓸ ꓔꓯ ꓖꓶ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓐꓱ ꓶ ꓒꓵꓽ ꓶ ꓙꓳˍ ꓥꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓱ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓟꓶ ꓬꓲ ꓟꓶ ꓕꓲ ꓝꓲꓸ ꓤ ꓕꓲ ꓝꓲꓸ ꓤ ꓵ ꓢꓯꓼ ꓠꓲ ꓟ ꓮ ꓟꓶ ꓣꓳ ꓬꓲ ꓟꓶ ꓕꓲ ꓝꓲꓸ ꓵ ꓓꓴ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮꓽ ꓞꓳ ꓣꓳ ꓵ ꓗꓷ ꓟ ꓗꓪ 25 ꓝꓲꓸ ꓡꓯꓼ ꓵ ꓢ ꓠꓲ ꓠꓲꓹ ꓡꓳ ꓡꓯꓼ ꓡꓳ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓐꓳ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓬꓲꓻ ꓙ ꓢꓴˍ ꓟꓲ ꓬꓲꓻ ꓙ ꓡ ꓟ ꓟꓶˍ ꓥꓳ꓿ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓲꓹ ꓬꓲꓻ ꓙ ꓢ ꓠꓲꓹ ꓡꓳ ꓡꓯꓼ ꓡꓳ ꓪꓴ ꓔ ꓠꓽ ꓮ ꓠꓯ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓬꓲꓻ ꓙ ꓢꓴ ꓠꓲꓹ ꓡꓳ ꓡꓯꓼ ꓡꓳ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓐꓳ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓠꓴ ꓠꓲꓹ ꓖꓳ ꓒ ꓢꓴ ꓗꓪ ꓐꓳ ꓡ ꓥꓳ꓾ ꓙꓳ ꓡ ꓥꓳ꓾ ꓠꓬꓹ ꓙꓲ ꓡ ꓥꓳ ꓣꓳ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓪ ꓠꓬ ꓢꓴ ꓐꓹ ꓖꓶ ꓙꓲꓽ ꓙꓳ ꓥꓪ ꓔꓱꓹ ꓔ ꓟꓲ ꓪ ꓜꓲ ꓫꓸ ꓡꓰ ꓥꓳ ꓐꓯꓳ꓿ ꓖꓶ ꓙꓲꓽ ꓙꓳ ꓥꓪ ꓗꓷ ꓓꓽ ꓐꓳ ꓡ ꓥꓳ꓾ ꓠꓬꓹ ꓙꓲ ꓡ ꓥꓳ ꓣꓳ꓿ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓬꓲꓻ ꓙ ꓢꓴ ꓠꓽ ꓬꓲꓻ ꓙ ꓡ ꓟ ꓟꓶˍ ꓥꓳ ꓣꓳ꓿ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓟ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓬꓲꓻ ꓙ ꓡ꓿ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓟ ꓠꓲ ꓬꓲꓻ ꓙ ꓡꓳ ꓔꓯ ꓥꓳ ꓡꓳꓸ ꓟꓽ ꓓ꓿ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ ꓡꓳꓸ ꓠꓹ ꓔ ꓣꓳ ꓠꓲꓹ ꓬꓲꓻ ꓙ ꓩ ꓥ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓫꓸ ꓢꓴ ꓟꓶ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓬꓲꓻ ꓙ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓘꓳ ꓧꓪ ꓔꓯ ꓛꓵꓽ ꓖꓶˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓙꓳ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓥꓳ ꓙꓳ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓬꓲꓻ ꓙ ꓩ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓽ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓛꓵꓽ ꓖꓶ ꓫꓵꓽ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲ ꓝꓲꓹ ꓖꓶ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ꓿ ꓬꓲ ꓐꓵꓽ ꓬꓲ ꓗꓳꓸ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓐꓬꓽ ꓟꓬ ꓡꓲ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓙꓳ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓮꓽ ꓫꓸ ꓢꓴ ꓟꓶ ꓢꓴ ꓫꓵꓽ ꓬꓲꓻ ꓙ ꓔ ꓙ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠꓹ ꓔ ꓟ ꓬꓲ ꓑꓶꓸ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓟꓳꓻ ꓡ ꓠꓴ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓙꓲˍ ꓟ ꓤ ꓫꓵ ꓫꓵ ꓖꓴ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓒꓵꓽ ꓶ ꓫ ꓖꓴ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓟꓴ ꓖꓶ ꓔꓳꓸ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓪ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓑ ꓙꓽ ꓟꓶ ꓢꓴ ꓠꓯꓼ ꓠꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓛꓳꓽ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓫꓵꓸ ꓤˍ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓟꓬꓽ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓵꓸ ꓠꓹ ꓔ꓾ ꓮ ꓡꓲ ꓔꓲꓽ ꓙꓶꓻ ꓟ ꓫꓵꓸ ꓠꓹ ꓔ ꓟ ꓠꓯꓼ ꓟꓲ ꓚꓲꓸ ꓛꓬ ꓟꓲ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓤ ꓫꓵ ꓫꓵ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓔꓲꓽ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓔꓲ ꓡꓰ ꓥꓳ ꓫꓸ ꓢꓴ ꓟꓶ ꓢꓴ ꓐꓯ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓓ꓿ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓗꓪ ꓟꓲ ꓫꓸ ꓢꓴ ꓔꓬ ꓥꓳ꓾ ꓮꓽ ꓖ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓟꓲ ꓫꓸ ꓢꓴ ꓔꓬ ꓥꓳ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓫꓸ ꓢꓴ ꓟꓶ ꓢꓴ ꓤ ꓛꓲ ꓟꓶ ꓙꓲ ꓠꓻ ꓤ ꓒꓬꓽ ꓤ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓔꓲ ꓣꓱꓽ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓗꓸ ꓟꓽ ꓘꓳꓽ ꓕꓲ ꓔꓯ ꓬꓲꓻ ꓙ ꓔꓳꓹ ꓙ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓬꓰ ꓠ ꓔ ꓥ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓟꓵꓽ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓕꓳ ꓔꓯ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓚꓲꓸ ꓛꓬ ꓔꓯ ꓙꓳˍ ꓓꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓪꓽ ꓪꓴꓽ ꓘꓳꓽ ꓔꓯ ꓔꓽ ꓛꓬ ꓦ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓡꓯꓼ ꓫꓴ ꓧꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓐꓰ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓫꓵ ꓥꓳ꓿ ꓑ ꓙꓽ ꓟꓶ ꓞꓳ ꓠꓬ ꓠꓲꓹ ꓒꓴ ꓒꓴ ꓠꓲꓹ ꓡꓱ ꓡꓱ ꓗꓸ ꓘꓳ ꓘꓳ ꓬꓲ ꓙ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓟ ꓔ ꓙ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓐꓲ ꓡꓶꓽ ꓡꓰ ꓝꓲ꓿ ꓮ ꓘꓹ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓪꓽ ꓧꓪ ꓧꓪ